Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдән Наталья. Әәдрхнд «Дружба народов» эврән үүлддг командс дунд хоккейин марһан болв. Энүнд «Джунгар» хоккейин команд негдгч орм эзлв. Хоккейин командын тоод мөснд таңһчин Толһач Бату Хасиков һарв. Сүл 3 җилмүдин эргцд кубок Әәдрхнәс һарад уга бәәсмн. Ода мана команд энүг Элстүр авч йовна. Цуг эн тоот мана бичкдүдт урмд өгхин төлә кегдҗәнә. Эдн эврә таласн мадниг бас байрлулҗана. Үкр сарла Хальмгин үй наста хоккеистнр Ставропольд давсн «Кубок титанов» түрүн марһанд дөрвдгч орм эзлсмн гиҗ Хасиков зәңглв. Цуһараһаснь сәәнәр наадснь хальмг хоккеистнрин тренермүдин командын элч, «Джунгар» мөстә цутхлңгин генеральн директор Александр Шихватов болв. Мана күцл — Хальмгин әмтнд эврә күцлән күцхд цуг сән таал тогталһн гиҗ Хасиков товчлв. Олниг дөңнлһнә штабд Хальмгин вице-премьер Наран Күкеевин һардврт архитектурн негдлтлә харһлт давв. Эн харһлт «Балһсна аһуд сән таалта эргндк бүрдәлһн» федеральн төсвәр Хальмгт олна һазрт сән таал тогталһнд нерәдгдв. Сән таал тогталһна һол девсңгин негнь дизайн-төсв бүрдәлһн болҗана. Тиигәд федеральн төсвин керг-үүлдврмүд күцәлһнд архитектормуд, дизайнермуд болн төсвин инженермуд орлцна. Дизайн-төсв тосхгдҗах һазрт яһҗ энүг эдлхин, олна аһуд эн цага тоолвр тоод авч, тосхгдҗах һазрин архитектурн бәәдллә ирлцх зөвтә. Архитектурн негдлтлә давсн харһлтд дизайн-төсвиг тогталһнд босҗах төрмүдт профессионалмудын оньг авч цааранднь проектн-сметн документац кехд олзлһна, дәкәд болхла олна оньгиг олна эдлврин һазрин аһу зуралһна төрт күрглһн гиҗ таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутова темдглв. Хальмгт 2019-гч җиләс авн 46 олна болн 24 герин өөрк һазрт 24 муниципальн негдлтст сән таал тогтагдв. Дәкәд болхла 2019-гч җиләс авн таңһчин хойр бичкн балһсд цуг Әрәсән сән таалта бәәдл бичкн балһсдын болн тууҗта һазрин төсвст диилвр бәрҗ, Городовиковскд Ленинә нертә талвң шинрүлгдв болн Лаганьд «Көк теңгсин айс» төсв сәәнәр күцәгдв. Хальмгин баһ болн дунд предприятьмуд «Баһ болн дунд бизнес» келн-улсин төсвәр 1 җува һар арслң мөңгнә финансин дөң авв. Энүнә тускар «Мини бизнес» цутхлңд давсн МСП корпорацин болн региона арһлачнрин негдлтин элчнрлә давсн харһлтд келгдв. Керг-үүлдврт МСП-н корпорацин генеральн директорин дарук Андрей Железняков корпорацин көдлмшин олн зүсн халхсин, тер дунд финансин дөңнлһнә, батлт болн хулдх арһин тускар келҗ өгв. Ил давсн күүндврин йовудт орлцачнр эврә сурврмудан өгч, эднә предприятьмудт ирлцҗәх дөңгин арһин тускар тодрха зәңг авв. Хотл балһсна цутхлң хурлд «Сиврин туск хальмг дуд» дегтрин презентац болв. Хальмгуд тууврт тусад 80 җил болснд нерәдгдсн хураңһуг номин тууҗин доктор Эльза-Баир Гучинова болн филолог номин кандидат Цаган Селеева белдв. Эн дегтрт 87 тууврт болн Сиврин җирһлд нерәдгдсн хальмг дуд орв. Ду болһниг дуучин болн түүрвәчин туск зәңг дахулҗ йовна. 40 һар дуд QR-кодта, энүг олзлҗ дуд соңсҗ болна. Түүрвәчнрин темдглсәр, эн дегтр хальмг сойлар соньмсдг улст нерәдгдҗәнә. «Дари добро» көрңг инвалидин коляск хулдҗ авх мөңг хурав гиҗ РИА «Калмыкияд» давсн брифингд организацин элчнр зәңглв. «Дари добро» көрңг соцсетин нег багд мөңг хурах зәңг орулсмн. Багин гешүд һурвн долан хонгудын эргцд көрңгин хәләврт бәәх күүнд шишлң коляск хулдҗ авх мөңг хурав. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 12 аюлта йовдл учрв. Энүнд зурһан күн әмнәсн хаһцв, 18 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрткгсн кемд автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 25 күн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 1896 шиидвр батлв. «Стремись и побеждай» боксин асхин дииләчнрин болн мөрәчнрин барин конференц Элстд давв. Энүнд Чингис Натыров, Богдан Ильзитинов, Эльдар Хараев, Данила Скворцов, Хальмгин боксин федерацин һардач Мутали Сусаров, Балзановин нертә олимпийск резервин таңһчин спортын школын директор Хоңһр Бөргедиков орлцв. Чингис эврә иргчин зураһарн хувалцв. Спортсмен 2024-гч җил дәкәд нег профессиональн бәрлдә давулхар бәәнә. Шин җил тосдг байрин һол темдгин негнь — ө-шуһу модна сәәхлә болна. Һацур модн Шин җил тослһиг кеерүлсн деерән әмтнд байр үүдәнә. Яһҗ эн модыг шүүҗ авхин болн мана хотл балһсна әмтнә ик зунь ямаран мод шүүҗ авдгиг мана зәңгч келҗ өгчәнә. Таңһчин хотл балһснд бар сарин эклцәс авн һацур модна базр эклв. Шин җил угтҗ кесгнь эврә герән кеерүлх ямаран мод — кеер урһсн эс гиҗ искусствин — хулдҗ авхмн гисн сурвр тәвнә. Элстин бәәрн күүкд күн Антонина Репкина җил болһн урһсн мод хулдҗ авч кеерүлнә. Регионд эн мод хулдх официальн үнн уга. Дундлад өндртән күс-күндүр метр харһа модн эс гиҗ һацур күс-күндүр миңһн арслң күрнә. Цуг хулдҗах модд чинрин сертификатта болв. Ноһан урһмл модыг орн-нутгин олн регионмудын шишлң питомникудас авч ирнә. Шин җилин һацурин базр секгдсн кемлә ө-шуһу модна инспектормудын көдлмш икднә. Өдр болһн эдн рейд давулна. Эрдмчнрин келсәр, урһмл ноһан модд эврә мөңгән хоршахин төлә әмтн чавч авдг йовдл бас харһна. Чавсн модн дәкҗ урһхш. Ноһан урһмл модд урһҗ авхд нег җил биш цаг кергтә болна. Җил ирвәс ялын мөңгнә кемҗән икднә, болв эн бәәдл зәрм әмтиг зогсалхш. Әмд һацур эс гиҗ харһа модн эврә үнрәрн байрин бәәдл үүдәнә. Искусствин болхла кесг җилдән олзлҗ болна гиҗ хотл балһсна әмтн келнә. Әмд ноһан урһмл шүүҗ авхларн оньган энүнә чинрт тусхах кергтә. Модна бүчрнь амр-мә тиих, зүн ноһан өңгтә, ноһан урһмлын үнр һарч, байрин бәәдл тогтах зөвтә. Искусствин һацур хулдҗ авхларн энүнә чинрт болн әәмшг уга бәәдлд оньган өгх кергтә. Искусствин модыг кесг җилмүдин эргцд олзлҗ болна. Дәкәд болхла иим модн хамтхасн хайхш. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.